چھُکھو ژٕ فونٕے چلاوان؟ وُنہِ چھُکھا ژٕ فونٕے چلاوان؟ أکِس مِنٹَس چھُکھ نہٕ ژٕ یہِ فون تھاوان پَتھر۔ راتھ سٕنٛز 12 بجے، وُنکٮ۪ن تہِ چھُکھ ژٕ فون چلاوان۔ بیٚیہِ پاے ٲسِتھ صُبحن چھُ نٮ۪نٛدٕ کرنہِ گژھُن۔ صُبحن چھُ اصلی کامہِ جنگ۔ ہے، کیٛاہ گوٚوس، کیٛاہ گوٚوس؟ نٔے موج، وَنیٛاوس ییٚتہِ ژےٚ پَتھ کامے یوت خٲطرٕ ٲدۍ۔ ییٚلہِ منٛگان چھُسے رۄپیہِ 10، تَمہِ وِزِ چھُسے باسان شاہمار ہیوٗ۔ وٕنکٮ۪س گٔے کَتھٕ کَم، شۄنٛگُن زیادٕ۔ ژٕ کر نِندٕر غلبہٕ، غلبہٕ کر نِندٕر، تِکیٛازِ کٲم چھے صُبحن خطرناک۔ بیٚیہِ کر کٲم، اگر کالے چلی نہ، یہِ کِٹھِر تھاو کالے لٲگِتھ، کیٛازِ رب کھسی تتہِ کلس تام، اتہِ چھنہٕ کتھے۔ یہِ ٹراوزر واوزر تھاو کٔڑِتھ، یوے اوٚنُتھ 1000 رۄپیس۔ اہنہِ موجی، یہِ گٔے ظُلمٕچ انتہا، یہِ ہے گٔے ظُلمٕچ انتہا۔ کٲم تہِ ہے گٔے پوٚزٕے، مگر شُرِس پٮ۪ٹھ یُتھ ظُلم، کیٛاہ گوٚوس، کیٛاہ گوٚوس؟ بیٚیہِ چھکھ دپان، ژٕ چھُکھ 2 فُٹ، ژٕ چھُکھ 2 فُٹ۔ نَے، کَتھ حالس زیٹھ، کتھٕے حالس زیٹھ، ییٚلہِ تمے کٲم ؤنتھم۔ اہنہٕ، یہِ چھےٚ سہلٕے، یہِ چھُ سہلٕے۔ ژےٚ مول چھُے مُلٲزِم، بہٕ کیٛاہ کرے؟ سُہ چھُے نہٕ اتھے لاگان کُنہِ تہِ، ییٚتہِ کُس کرِ؟ ہُہ لۄکُٹ یُس مےٚ نیٚچو، سُہ کیٛاہ کرِ؟ سُہ چھُنہ پرن وول لڑکہٕ۔ پتہٕ گوٚوُکھ ژٕ، ژٕ گوٚوُکھ یَوٕ ژوٗرمہِ منٛز فیل، بہٕ چھسے تتھ ذمہٕ وار۔ وۄنۍ ہیٚچھکھ اکھتُے میانہِ زندگٲنی منٛز توتہِ زٔمیٖندٲری، پتہٕ کیٛاہ ہو کرکھ نتہٕ پننہِ کالہِ؟ تہٕ موجی، مےٚ ناے ہیٚچھنی، مےٚ ناے ہیٚچھنی یِژھ کٲم۔ نَے، بٔے لۄکٹُے بٕڈیووُس، لۄکٹِسٕے ہَز آو مےٚ زَزُر زَن۔ ژٕ چھَکھ دَپان تِمَے تِمَے کامہِ۔ ہے، مےٚ چھُ ہاٹَس گژھان أنٛدرٕ ٹاسراے اَمہِ سۭتۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ نٮ۪نٛدٕ؟ ہاے نہِ، ژٕ وَنہِ ہَم تَتٮ۪ن یَتھ کَڑ کَچھہِ کُل، مےٚ تام یِنہٕ مےٚ تَتٮ۪ن پَتہٕ لاگٮ۪کھ لَڑٲے وَڑٲے، بہٕ اَنے دانہِ کُلٕے کٔڑِتھ۔ مےٚ چھے نہٕ پَے، نہ چھُے مےٚ تَگان کَچھہِ کُل پرٛزناوُن نہ دانہِ کُل۔ مےٚ یَتھ تھپھ ہی لَگے، بہٕ اَنے کٔڑِتھ، یِنہٕ پَتہٕ تَتٮ۪ن لَڑٲے آسی۔ اہن، ژےٚ کتہِ تری فکرِ؟ ژےٚ کتہِ تری فکرِ؟ ژےٚ چھُے تران خٲلی امہِ کھٮ۪نہٕ وِزِ فکرِ، سیُن کیٛاہ گوٚو تہٕ بتہٕ کیٛاہ گوٚو۔ ییٚلہِ ییٚمہِ کٲم چھو پٮ۪وان، تمہِ وِزِ چھُو دپان، أسۍ چھِ شُرۍ۔ بدلن بدلن کارن نِش چھُو، تِم چھُو کونٹر پھِل تۄہہِ شُرٮ۪ن آسان، امہِ وِزِ گٔے شُرۍ، کمہِ وِزِ گٔے شُرۍ۔ اگر نہٕ تلہٕ پزِ شلکھ نیوٗمٕے نہ وُنہِ کٔرِتھ، تیٚلہِ ون تہٕ ژٕ ہیٚچھناوتھ بیٚیہِ تٔتی۔ اگر دانہِ کُل درٛاوٕے نہ فِکرِ تارے، اگر نہٕ دانہِ کُل سۭتۍ تَلہٕ تَپٲرۍ بڑنو مےٚ، ہُہ چھُکھ 2 فُٹ، دانہِ چھُ آز چانہِ کھۄتہٕ تھوٚد گوٚمُت۔ ژٕ نے أتھۍ تہِ یِکھ کٲنٛسہِ۔ برابر، برابر۔ ژےٚ پٮ۪ٹھ نے روٗد مےٚ وۄنۍ رژھ اعتبار، رژھ اعتبار روٗدُم نہٕ ژےٚ پٮ۪ٹھ۔ برابر تھایَکھ ژٕ مےٚ دانہِ کُلِس تَل۔ وۄنۍ چھُس کھوژان، وۄنۍ ہے کَرٕہَس وُہ کُنوُہ تہٕ مگر وۄنۍ چھُم ہاٹھٕے ژَلان۔ ژےٚ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بروسٕے، آو وۄنۍ دانہِ کُل کُنہِ وِزِ اَتھَس کٮ۪تھ تہٕ کوٚڑمَے سُے، ژٕ ٹپکایَکھ مےٚ تٔتی۔ کیٛازِ ییٚتہِ چھُنہٕ وۄنۍ اِنسانَن وِنسانَن بوٗج، ییٚتہِ چھُ کامہِ بوٗج۔ یُس کٲم کَرِ، تٔمۍ سٕے چھِ ییٚتہِ دِوان کھٮ۪نہٕ۔ یُس نہٕ کٲم کَرِ، یُس گَرِ بیوٗٹھ، تٔمِس کَتہِ دِن وۄنۍ بیٚہنہٕ؟ وۄنۍ چھُ یہِ اَپزُے۔ نَے، شُرٮ۪ن چھِنہٕ پَژان تہٕ وۄنۍ میٛانہِ چھَنہٕ کَتھٕے۔ بہٕ چھُس تھوڑا توتہِ بوٚڑُے، بہٕ چھُس ژوٗرمہِ پَران۔ ییٚتہِ چھُ دوٚیمہِ ہِنٛدٮ۪ن ظُلُم چَلان۔ اہنہِ موجی، پوٚزُے چھُ، مگر ژٕ چھَکھ نا مےٚ پٮ۪ٹھ زیادَے پَہَن ظُلُم کَران۔ یوٗت تہِ نَے ووٚتھ وۄنۍ دۄرجرُک کہرام۔ نٔے، ژٕ چھَکھ مےٚ کالہٕ صُبحَن کامہِ کَڑان، ہُہ کٲم تہٕ یہِ کٲم، اَکھ کٲم چھِ آسان مۄکلاونَے تہٕ بیٛاکھ کٲم۔ نٔے، بٔے زَزُرَے ژام، ژٕ چھَکھ نا میٛانٮ۪ن یِمَن مَس کُلٮ۪ن کُن وُچھان؟ مےٚ نَے دٲر یِن، گونٛژھ چھِ مےٚ پھَٹنَے ہٮ۪وان، یِم چھِ واپسٕے گژھان۔ ییٚلہِ کٲم پیٚیَکھ وُدار، یِم چھِ واپسٕے اَژان۔ دٲر چھَنہٕ یِنٕچ، یہِ چھَنہٕ مےٚ باسان، مےٚ یی نہٕ۔ یہِ چھَنہٕ میٛٲنۍ کَتھٕے وۄنۍ۔ چھُکھ نہ بیٚعقل، چھُکھ نہٕ بیٚعقل کَتھ کَران۔ خۄش گژھِ ہاکھ، دَپہِ ہاکھ، دٲرٕے چھَنہٕ یِوان۔ اگر دٲر آیہِ، گوٚو بیٛاکھ رۄپیہِ 100 خرچہٕ۔ توتہِ لَگی ؤریَس رۄپیَس 10,000 پَتہٕ دٲر کاسنَس تہِ۔ اَہَن، ژےٚ مول چھُے اورٕ آسان کَٹٲے کَرنہٕ پٮ۪ٹھ یِنَے گَرِ، دَپان مےٚ باسان، مےٚ چھُ بیٚیہِ مَس کاسُن لایق۔ شیو چھُس آسان کرنَے، دپان گرِ مےٚ پھچہِ واپس گونٛژھٕ، بہٕ یِمہو گونٛژھ کٲسِتھ۔ اورٕ یِوان کٲسِتھ، یورٕ گژھان بیٚیہِ واپس، مےٚ پھچہِ گونٛژھٕ، بہٕ یِمہٕ کٲسِتھ۔ تی گژھی ژےٚ، اسی لیے چھُے بہتر نہ یِنی۔ سُہ رۄپیہِ 100 تہِ بچی، گٔے رۄپیس 10,000 ؤریس۔ اگر 10,000 پیٚنی زینُن، فکرِ تری، ژٕ دپکھ مےٚ گوٚژھ نہٕ مس تہِ یُنُے۔ گژھ تہٕ مۄکتی خۄش، گٔے خۄش مۄکتی، وَلَے بایہِ گوٚوُس شۄنٛگُن لایق۔ صُبحَنٕے وَنے مےٚ، کالہٕ ووٚن أمۍ نِکَن، دوٚپُن، اَتھ چھُ صُبحَن روٗد، پَگاہ گژھوٕے نہٕ نٮ۪نٛدَن، کٲلۍ کٮ۪تھ گژھو۔ مون تھٮ۪ما؟ اے چھِ مونُتھ نہٕ، دوٚپُتھ، نہ، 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 تھوٚد گژھ ؤتھِتھ، نٮ۪نٛدَن گژھ۔ ہمسایو کھیوٚو، تِم کھٔتۍ پھرٛستَن، أسۍ روزے کھرٛسنَے۔ یوٚتَس تام روٗدٕ کہرام لوگُن تَتٮ۪ن، تۭر زال کھٔژٕم۔ اَوٕ وۄنۍ سوٗنٛچ زِ سُہ آسہِ اورٕ پَکان، نَتہٕ أنۍ زِ ہا چایہِ دام توٚتُے۔ ہاے، رَژھ چھے نہٕ ژےٚ احساس۔ ییٚلہِ یوٗتاہ پھَٹہٕ پھُکار چھُے ژےٚ مےٚ گالنُک، تیٚلہِ ؤنۍ زِ ہا تی۔ ژےٚ کیازِ نہٕ کتھ تگان زانٛہہ؟ ژےٚ کیازِ نہٕ کتھ تگان کانٛہہ؟ اَنو ییٚتہِ کُس چھُے ژےٚ دوٚیِم یُس ژےٚ سادِ ہی تتٮ۪ن؟ پانے ووٚنُتھ ماشوق رجنیو ہوریو کوٚر ہتہِ لٹہِ فون، یِم چھِ توٗرۍ سوزان عیٖد سالس۔ پتہٕ کُس وسہِ ییٚتہِ، ژٕ مہ والہِ ہکھ زنان نیندن؟ ہاو ژےٚ مہ چھُے تی غرض؟ نو یہِ اوسُے کالۍ تہِ پانے کرُن، آز تہِ پانے کرُن۔ بیٚیہِ آس سونٛچان سمجھان، ہمساین سۭتۍ آس پکان وۄتھان بیہوان، اتے آسہِ ہے فکرِ تران، ساجنیو مۄکلیو، سبزارنیو مۄکلیو، یِمو مننیو کٔر اکہِ سانہٕ نیندٕ تہِ۔ اسہِ ٲسۍ تِمن دۄہن ٹھل تہِ کرنے۔ بہٕ چھُس دپان، یِمو کتھ کٔر سۄ نیند؟ بیٚیہِ چھُکھ ژٕ آز ونان نیندِ، کالہِ تہِ چھُکھ ژٕ ونان، نہ نہ، أسۍ کڑہو بیاکھ دۄہ، أسۍ کڑہو بیاکھ دۄہ۔ اہنہٕ، ییٚتہِ کُس چھُے ژےٚ؟ نٔے مۄکھٕتۍ، مےٚ چھِ پَے یہِ ٲس پَتہٕ تہِ مے کَرٕنۍ، مگر کم از کم چھُنا سونٛچُن روٗدس منٛزے عذابُن شذاب۔ نٔے مے زن تۭرِ کٔنڈۍ کھٔتۍ، وۄنۍ چھکھا وُنہِ مےٚ وٕچھنہِ، چایس زٕ کپ آسہِ ہن نا مےٚ برونٛٹھ کنہِ، مےٚ آسہِ ہن نا ژۄچس ژور ؤٹۍ برونٛٹھ کنہِ۔ کتہِ؟ کِہیٖنۍ نہٕ۔ بستر سُہ کیُتھ؟ نٔے ژٕ کتہِ چھکھ؟ ژےٚ چھُے پھٹہٕ پھُکار أنٛدرٕ، یہِ گژھِ گلنُے۔ نتہٕ چھے ژےٚ پانس ٲسمٕژ پَے یتھے روٗدٕ ٹاس۔ اگر روٗد لگن، ژٕ ہٮ۪کھ نہٕ چھاتھ ہٮ۪تھ، ییٚلے ژےٚ ماے آسی، درد آسی میٲنۍ۔ ژٕ چھکھ دپان یہِ گوٚژھ مرنُے تپٲری، گژھِ توٗرۍ ڈیمبس منٛز، أتھی یی نہٕ کٲنٛسہِ۔ آے ٹھل تہِ چھُ تھوٚدُے، تتہِ کٔمِس یِمہٕ ہا أتھۍ تہِ؟ ضروٗری کتھا؟ اہنہٕ، ژٕ وَنکھ تیٚلہِ تہِ اورٕ پننُے فلسفہٕ، تیٚلہِ تہِ چھُکھ ژٕ پننُے فلسفہٕ وَنان۔ اہنہٕ، یِژھ مےٚ ماے تِژھ مےٚ پانس، یِژھ مےٚ چانہِ نفرت تِژھ تہِ مےٚ پانس۔ وۄنۍ کیٛاہ ونَے امہِ کھۄتہٕ؟ بہٕ ہا ٲسٕس سونٛچنٕے، بہٕ والے ژےٚ چاے، ژٕ آوُکھ اورٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ کرہا کیٛاہ، چاے تہِ ہا بنٲیِتھ، وۄنۍ کتہِ تھاوہے برونٛٹھ کنہِ؟ مےٚ دوٚپ، اتھ دِمہٕ پتہٕ بیٚیہِ وٕشنیر۔ اہنہٕ، ٹھنٛڈ چھُکھ نا زیادٕ گوٚمُت؟ ژےٚ زن فریزرس منٛز چھُکھ اوسمُت، وۄنۍ چھُے خۄداین توتہِ کوٚرمُت، اتھ تالہِ ناو چھُے زیادٕ روٗد پیوٚمُت، یا چھے ژےٚ بۄڑٕ نو، ژےٚ چھے نا وٕنہِ بچپنٕکی حالات نو۔ بہٕ چھُس دپان، تال چھے توتہِ صحیح سلامت، توتہِ چھے نہٕ بڑیمٕژ۔ اہنہِ مۄکھ تہِ کمزورے چھُس، بُڑٕ تہِ چھُس، مگر تیوٗت کمزور تہِ نہٕ کینٛہہ، یوٗت ژٕ مےٚ سمجھان چھکھ۔ نٔے، مےٚ دوٚپ، ژٕ چھکھ مےٚ بے دغا زنان، ژٕ آسکھ دَیہِ چھاتہِ ہٮ۪تھ پکان بیٚیہِ چاے ہٮ۪تھ۔ تتھ لوٚگ تِم أنٛدرٕ کنہِ تہِ وۄنۍ بدل فلسفہٕ۔ وۄنۍ دِتَے چایہِ کپ، مےٚ گژھِ ہا تھوڑا فرق ہِش، مےٚ چھے تۭرِ تھتھراے، ژےٚ چھُے نہٕ انصاف تہِ میون۔ اہنہِ، یِمو چانیو گرِکیو سوٗزۍ نہٕ ٲرٕ ڈبہٕ ژور یور۔ شِکس نظرٕے چھِ مےٚ باسان، یِمن یوٗت ٲر باغ چھُو تۄہہِ بوٚڑ۔ وۄنۍ کیٛاہ گژھِ ہا ڈبو ژورو سۭتۍ پَے ٲسِتھ زِ اَسہِ چھُنہٕ ٲر کُلی؟ بیٚیہِ چھِ ییٚمِس ماجہِ میانہِ تہٕ مٲلِس، یِمن چھُ زبردست ٹاٹھ یِم ٲر، مگر کِہیٖنۍ نہٕ چٲنۍ یِم گرِکۍ۔ اہنہِ، چٲنی گرِکۍ چھِ اوڑ، یِمن چھُنہٕ انصاف رژھ تہِ یِوان۔ میٲنۍ مٲلۍ کٔری چٲنِس پاپا جیَس ہتھ فون وٕنیُک تام۔ مےٚ تہِ کٔرِن کۭتیاہ فون، ژےٚ تہِ کٔرنٕے کۭتیاہ فون، تۄہہِ آوا انصافا؟ عیٖد سالس ووت تِمن بِچارٮ۪ن کوٗت کال ونان، عیٖد سالس یِیِو، عیٖد سالس یِیِو۔ تۄہہِ چھُو نہٕ انصاف رژھ، یپٲرۍ چھُے پاپا جی ونان، گۄڈٕ مۄکلاوو وۄنۍ یہِ ڈلہٕ کٲم، نیندٕ دِتھ ادٕ سوزہو۔ ژےٚ چھُے انصاف؟ اگر گژھہو تپٲری، انہن أسۍ ٲر گٲڑۍ پانس سۭتۍ، تِم ونہن، مہ نِیِو۔ اہنہِ، ییٚلہِ تِمن دِنُک غرض آسہِ ہن، تِم انہن پانے۔ تمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ أسۍ گژھو یورے تہٕ پتہٕ دِن ٲر، پتہٕ دِن نہ، پتہٕ منٛدچھن، پتہٕ دپن، وۄنۍ آیہِ اورے، وَلہٕ والہوکھ نکھٕ اپٲری، دِمہوکھ أتھۍ گاڑِ منٛز ڈبہٕ زٕ ژور تہٕ وسن نکھٕ اپٲری۔ سُہ نہ گوٚو دیُن، مسلہٕ گوٚو تِمن اوس یُن، انہن اپٲری ٲر تہِ تہٕ بیٚیہِ ونہن یہِ ییٚتٮ۪ن برونٛٹھ کنہِ۔ فونہٕ پٮ۪ٹھ کیٛاہ؟ فونہٕ پٮ۪ٹھ کیٛاہ؟ یہِ گوٚو سہل قٕصہٕ خٲنی آز۔ فونہٕ پٮ۪ٹھٕے ؤلِو سا، یِیِو وۄنۍ عیٖد سالس۔ بہٕ چھُس نہٕ یِتھ کٔنۍ پِتھ کٔنۍ گژھان، یوٚتس تام نہٕ یور یُن، توٚتس تام کیٛاہ؟ یِتھ کٔنۍ گوٚو نہٕ مزٕ۔ نہ، ژٕ چھُکھ وۄنۍ زیادَے کران، ژٕ چھُکھ زیادَے نخرٕ کران۔ اہنہٕ، پَیی چھےٚ، یوٗت چھُ منزلہِ دوٗر، وۄنۍ کیٛاہ گژھِ؟ وۄنۍ کیٛاہ گژھِ؟ وۄنۍ زن گٔے فونسٕے پٮ۪ٹھ۔ ضروٗری چھُ وۄنۍ گژھِ سُہ بُڈٕ مول میون گۄڈٕ یُن یور تہٕ اَدٕ گژھِ ہا ژٕ یورٕ عیٖد سالَس۔ بیٚیہِ اَنہِ گۄڈٕ ٲر تورَے بارِ۔ تۄہہِ چھو گٲڑۍ تہٕ اَسہِ نَے چھے، یہِ ژےٚ پَیی چھِ، اَسہِ گوٚو تَتھ پنچر اوترٕ، تَنہٕ پٮ۪ٹھ آو نہٕ تَتھ سُہ کَڑنَے۔ ییٚلہِ نہٕ کامہِ فرصتٕے آیَکھ، تیٖژ چھِ تِمَن کٲم، تِم چھا تُہٕنٛدۍ پٲٹھۍ؟ تُہٕنٛدۍ پٲٹھۍ چھُو؟ کیٛاہ؟ سٲنۍ پٲٹھۍ؟ کیٛاہ ہے سٲنۍ پٲٹھۍ؟ کٲم چھِ آسان وَنٕنَے، ترٛوٹ چھِ آسان ژوٚمُت، ہے، بہٕ چھَس انگریز گَرٕچ، مےٚ چھَنہٕ کامہِ عادتھٕے۔ وۄنۍ کٕم کامہِ چھُو تَتہِ کَران؟ ییٚتہِ چھَکھ تعریٖف کَران، اَسہِ چھِنہٕ کامہِ تیٖژ فرصت، گاڑِ آو نہٕ پنچر کَڑنہٕ۔ ہاں؟ اگر ییٚتہِ کٲم چھِ آسان وَنان، ہے، ژےٚ نَے چاے چھے تَگان برابر بَنان، چون بَتہٕ چھُ آسان دۄہَے وٕگرٕ۔ وۄنۍ چھُنہٕ بَنان وَنُن، وۄنۍ اگر یِمَن گَرِکٮ۪ن لَگہِ پَے، بہٕ چھَکھ دَپان، نہ، توتہِ چھُ اَصٕل، یِم چھِ میٛانہِ موٗجوٗب نِباوان۔ کَر ژھۄپہٕ۔